Nyob zoo, hnub no rov qab los ntsib kuv Ob Zaj Movie dua ib zaug ntxiv lawm thiab yom. Hnub no kuv yuav coj peb mus kawm paub txog qhov hais tias peb xaab tau peb tus YouTube lawm, tab sis mas nws tsis tau muaj daim duab yom. Peb xaab tau peb tus YouTube tab sis tsis muaj daim duab nyob rau ntawm peb tus YouTube. Peb yuav mus rau peb daim duab rau, peb yuav ua li cas yom? Ua ntej tshaj plaws peb mus qhib peb tus YouTube los ntej tso yom. Xws li peb mus ntaus rau ntawm YouTube. Nws tawm los li no lawm yom, ces nws tawm los kiag rau tom nab YouTube lawm yom. Ces peb mus rau puag saum kawg nkaus sab xis puag saum no yom, puag saum lub vij voog xiav xiav, muaj tus lej ob saum no yom. Ntawm no nws yog kuv daim duab kuv taab rau hauv kuv tshooj YouTube yom. Ces peb mus tau ib teg rau. Ces nws tawm los nab li no yom, nws sau tias npas xis yom. Ces tam sim no peb tus YouTube los yog hais tias peb tus Gmail uas peb siv ces yog nws twb tawm los li no yom. Peb twb pom ntawm qhov lub vij voog xiav xiav no twb tawm tias Ob Zaj Movie Channel yom, tawm tus Gmail rau hauv qab no, yertxm@gmail.com yom. Ces peb yuav mus rau peb daim duab ces peb mus nias rau ntawm kab ntawv xiav xiav sau hais tias caj kas npas xis Google khoom thaj yom. Peb mus tau ib teg rau. Peb tau ib teg pwb rau ces nws yuav los link los kiag rau tom nab npas xis Google yom. Nws yuav los rau tom peb tus Gmail kiag lawm. Ces peb mam li mus tiv rau saum daim duab yom. Yog hais tias peb tsis tau muaj daim duab no ces nws muaj tus niam ntawv thawj thawj tug ntawm peb tus Gmail xwb yom. Ces peb mus tiv kiag rau ntawm thawj thawj tug niam ntawv uas peb tus Gmail ntawd yom. Peb mus tau ib teg rau xws li qhov no yom. Kuv piv txwv hais tias yog zoo ib yam li qhov no tab sis mas ntawm no kuv yeej muaj daim duab lawm. Mus tiv ib teg rau. Ces nws twb tawm los li no, nws twb hais tias hu profile yom. Hu profile no ces nws twb tawm los hais tias hu profile khoom thaj, cab thwj xab dees haib thub khoom hev, dai nais phab lib tab phas taaj taaj khoom Google yom. Ces nws hauv qab no nws muaj ib kab, muaj ib qho sab laug hais tias nyuj lawj, sab xis nws muaj qhov tias taab pes hu profile. Ces peb tau rau qhov taab pes hu profile yom. Ces nws tawm los li no, nws tawm lawm muaj peb kab, kab thawj xub hais tias taab pes hu profile, kab thib ob hais tias thaij hu, kab thib peb lwaj hu yom. Ces piv txwv tias zoo li tam sim no peb yeej muaj peb daim duab nyob rau hauv peb lub xov tooj lawm yom. Ces peb mus tiv rau qhov kab hauv qab kawg nkaus hais tias lwaj hu. Peb mus tiv hais tias lwaj hu no ces nws yeej nplau mus kiag rau tom peb lub, dab tsi, peb lub, lawv hu tias lub storage yom, los yog hais tias peb lub khawj hauv los yog hais tias hauv daim mem yom, hais tias peb cov duab nyob qhov twg yom, ces nws yeej pais rau tod ces peb mam mus xaiv daim duab uas peb toob kas yuav coj los rau xwb yom. Xws li peb yuav rau daim duab twg ces peb tiv rau ces peb mus tiv rau saum tus maim npuaj, tus maim thwj, sab xis kawg nkaus puag saum no yom. Ces nws yeej tau kiag daim duab los rau lawm yom. Ces qhov no kuv piv txwv li ntawd rau peb xwb es yog leej twg ho tsis tau paub hais tias xaab tau tus YouTube channel los tab sis mas ho tsis paub hais tias yuav rau duab li cas no ces ho saib raws li kuv ntawm no yom. Ces thaum saib tag lawm leej twg ho nyiam no los pab subscribe rau kuv thiab es kom txhob plam zaj kuv los tso tom ntej no yom. Ces muaj lus ua tsaug ntau xwb, ho yog leej twg ho muaj comment li cas los kuj comment rau hauv qab no tau es mam los teb rau sawv daws yom. Ua tsaug ntau, sib ntsib dua.